Салам! Saluton! Салам! Mia nomo estas Aleksandr Blinov. Mi havas ankaŭ ĉuvaŝan nomon, Алпарух. Kaj mi volas vin konatigi kun la bazaj frazoj de la ĉuvaŝa lingvo. Hodiaŭ mi rakontas al vi pri 12 la plej gravaj vortoj kaj frazoj de la ĉuvaŝa. Ni komencu. Do, la unua vorto estas салам. Malgraŭ la fakto, ke la ĉuvaŝoj ne estas islamanoj aŭ la kvanto de la lasta estas vere malgranda, la influo de la araba lingvo al la ĉuvaŝa tamen vere senteblas. Tiel la saluto салам estas komprenata en la tuta muzulmana mondo kaj ankaŭ estas komprenata de la homoj, kiuj parolas la ĉuvaŝan. Saluton! Салам! Салам! Kompreneble estas ankaŭ aliaj salutvortoj, pli antikvaj kaj hodiaŭ ĉefe uzataj de lingvaj aktivuloj aŭ en malgrandaj vilaĝoj fore de la ĉefurbo. Аван-и estas saluto pere de demando. Аван, bone. Аван-и? Ĉu bone? Ĉu ne vere similas al la esperantista saluto praktikata de kelkaj homoj? Аван-и? Аван-и? Responde ni simple diras аван. La partiklo и ĉe la fino estas la esperanta ĉu. Аван-и? Ĉu bone? Poste tre ofte sekvas мӗнле пурӑнатӑн, kiel vi fartas. Мӗнле пурӑнатӑн? Vi, unu persono. Мӗнле, kiel, пурӑнатӑн, vi fartas, en kiu пурӑн estas la radiko, -атӑн indikas la duan personon en singularo. Tio estas vi. Мӗнле пурӑнатӑн? Oni povas ankaŭ diri мӗнле пурӑнатӑр. Tio estas vi en pluralo, kiel vi, kelkaj personoj, kiel vi fartas. Мӗнле пурӑнатӑн? Mi simple ŝanĝis la lastan r, мӗнле пурӑнатӑн, мӗнле пурӑнатӑр, kiel vi fartas. La plej mallonga respondo estas лайӑх. Bone, лайӑх. Por plifortigi la frazon, ni povas aldoni питӗ, tre, питӗ. Питӗ лайӑх. Tre bone, питӗ лайӑх. Мӗнле пурӑнатӑн? Питӗ лайӑх. Nun ni konas eĉ du vortojn por bone. Аван, лайӑх. La sekva vorto estas speciala, ĉar ĝi estas ŝerca markilo por la ĉuvaŝoj. Хамӑр ял. Oni povas traduki ĝin kiel niaj homoj, kvankam laŭvorte ĝi signifas nia vilaĝo. Хамӑр signifas nia, ял vilaĝo. Хамӑр ял, niaj homoj. Хамӑр ял. La frazo, kiun kutime oni volas scii en ĉiuj lingvoj: эпӗ сана юрататӑп. Mi amas vin. Эпӗ, mi, эпӗ, сана, vin, сана, юрататӑп, amas, юрататӑп. Bonokaze mi povas diri, ke la vortordo en la ĉuvaŝa prepozicio subiĝas al la regulo, ke la predikato aŭ la verbo ĉiam estas ĉe la fino de la frazo. Эпӗ сана юрататӑп. Mi vin amas. Эпӗ сана юрататӑп. Mallonge kaj samtempe ŝajne la plej ofta vorto de la ĉuvaŝa estas юрать, kiun oni povas traduki kiel bone, konsentite, konvenas, taŭgas. Se vi ne komprenis, kion oni diris en la ĉuvaŝa al vi, vi povas diri юрать. Tamen estu preta al tio, ke vi konsentis pri io. Ni havas ankaŭ nian amen. Kaj en la ĉuvaŝa ni tion diras ҫапла пултӑр. Kiam oni pacigas homojn, interkonsentas pri io grava, bondeziras kaj tiel plu, ĉiam eblas aŭdi ҫапла пултӑр. La vorta traduko estas estu tiel: ҫапла, tiel, пултӑр, estu. Cetere, en la moderna ĉuvaŝa ҫапла komencis signifi jes. Antaŭ tute nelonge ne estis iu vorto por diri jes, ĉar fakte estis alia maniero por konsenti. Kaj nun ni diras ҫапла, kiu signifas jes, tiel, ҫапла. Тавтапуҫ estas dankon, тавтапуҫ. Kutime tiun vorton konas ĉiu loĝanto de Ĉuvaŝio, eĉ tiu, kiu ne parolas la ĉuvaŝan. Estas interese, ke etimologie ĝi enhavas sekvajn erojn: тав, danko, та, kaj, пуҫ, kapo. Eblas traduki kiel danko kaj mia kapo. Do, dankon kaj mian kapklinon. Hodiaŭ ni povas ankaŭ aŭdi pli mallongajn formojn kiel тав, тавах. Do, тавтапуҫ, тав, тавах, ĉiuj tiuj vortoj signifas dankon. Por diri, ke iu estas brava, mojosa, oni povas diri маттур, bravulo, маттур. Ekzemple, эсӗ маттур, vi estas bravulo. Fakte маттур taŭgas por ajna homo, por junulo, por junulino, por maljunulo, por infano. Sekva grava vorto estas тӑван. Тӑван signifas parenca, parenco, proksima, proksimulo. Тӑван ен, patrujo. Тӑван чӗлхе, gepatra lingvo. Тӑван ҫын, proksima aŭ parenca homo. Тӑван tre ofte estas la adresvorto al publiko. Тӑванӑмӑрсем, miaj proksimuloj, miaj amikoj, miaj samlandanoj, miaj kolegoj, miaj gefratoj. Тӑванӑм, mia proksimulo, mia amiko, frato, fratino. Тӑванӑм, тӑванӑмӑрсем. Estas pluraj manieroj por ĝisrevidi en la ĉuvaŝa. Unu el ili, сывӑ пул, kiam oni diras al unu homo, kaj сывӑ пулӑр, kiam temas pri pluraj. Сывӑ, sana, пул, estu, пулӑр, estu, pluralo. Сывӑ пулӑр, тӑванӑмӑрсем. Ĝis revido, amikoj. Сывӑ пулӑр, тӑванӑмӑрсем.